Субботин-Пермяк нима краеведческӧй музейын чулӧтӧны том гозъез понда экскурсия, кытӧн томмез вермасӧ тӧдны, кыдз кӧркӧ гӧтрасьлӧмась коми-пермяккез. Паськытжыка эта йылісь висьтасяс Надежда Кривощёкова. Нянь-солӧн пантавлісӧ том гозъяӧс краеведческӧй музейын. Этадз кӧркӧ пантавлісӧ томмесӧ и коми-пермяккез. Музейын уджаліссез медодззаись решитісӧ чулӧтны экскурсия, кытӧн мыччалӧны томмеслӧ быдкодь обряддэз, кӧдна йитӧмась коми-пермяцкӧй свадьбакӧт. Ме думайта, что в традиционных обрядах, ме думайта, что интересно этӧ ӧддьӧн чулӧтны, потому что свадьбаэз миян городын чулӧтчӧны обычнӧя. Это регистрация в ЗАГСе, потом, может быть, венчание и свадебный кортеж, когда проезжает семь мостов. А ми вот именно предлагаем томмеслӧ виль мероприятие, свадьба ӧддьӧн важнӧй лунӧ. И ме думайта, что эта лоас ӧддьӧн популярная экскурсия. Экскурсия вӧлі лӧсьӧтӧм «Лучшая экскурсия по музейной экспозиции» конкурс понда, кӧда чулӧтчӧ музейлӧн сотрудниккез коласын. Кыдз содтӧ Екатерина Кривощёкова, часто томмез локтӧны регистрация бӧрсянь музейӧ керны фоткаэз. Этасянь и шогмис идея чулӧтны колана обряд. Нельзя было держаться жениху и невесте за руки, и поэтому их таким образом завязывали их руки полотенцем. Экскурсия видзӧ ас пытшкын коми-пермяцкӧй обряддэз: корасьӧм, ки кутӧм, невесталӧн горзӧм, пывсьӧтӧм, венчаннё да мӧдіккез. Быдӧс действоыс мунӧ сідзжӧ, кыдз и кӧркӧся гӧтрасьӧм коста. Леснӧй техникумись студенттэз понда ассяма экскурсия вӧлі вӧвлытӧмторйӧн. Нія видзӧтісӧ да принимайтісӧ участие ыджыт интересӧн. Меным гленитчис, сэтшӧм свадьбаас ме первый раз, некӧр эшӧ эг вӧв. Эг тӧд, что нас тут женят. Тӧрӧтчисӧ, мый ӧні и ассиныс одзланься свадьба абу против чулӧтны эттшӧм обряддэз пырйӧт. Ну, я думаю, да, потому что традиции как-то они укрепляют всё равно там связь между супругами. Мероприятие чулӧтчис вылын уровень вылын. Экскурсия помын уськӧтісӧ тӧдвылӧ кӧркӧся свадебнӧй приметаэз, орсаннэз, сідзжӧ керисӧ акань-оберег. Невеста да жених висьталісӧ, мый и быль чувствуйтісӧ асьнысӧ настоящӧй свадьба вылын. Конкурслісь жӧ итоггез керасӧ май 15-ӧт лунӧ. Надежда Кривощёкова, Егор Кудымов, «Вести Кудымкар».